Ari, ora kitaiteri maaroni ina, kitaiteri maaroni jananeki, meeka oka oitaiterite añane, tsame ora antero aparoni beshiriantsi. Ari? Tsame.